Teyila kat teyab'en hune' ik'ti' ti', ya' mi ta kaw k'ul nhe yehi. Hune' ik'ti' ti', Ma elkanh snhe no' nich'an txitam sb'i. No' nich'an txitam ti', ab' wayoj nhetik'a chu no'. Tolob' yu tu', kaw ma ah skajtzalal snhe no'. Yuxin yet ma el swayanh no', ab' machikoj nich'an snhe no', ma to paxyal. Ab' kaw suk yab'en sb'a no' nich'an txitam, haxka machikoj snhe no'. Hak tu' mahu sto no' saynoj. Wak'a sya'tajil jek' xol hunun q'eb'taj laj ti', xhi no'. Ay, xhi no' yet ma lekta no'. Pulum. Nahat ta ma apni ponhna no'. ¿Machex ma heyil hinnhe han? xhi ab' no'. Say hunuj ni'an wayil te' chawakoj hanhehoj, ab' xhi hun no' max tet no'. Machoj, hinnhe han xwoche. Hak tu' mahu sto no' sayno snhe hunekxa. Kaw kistal b'etet ti', nananxanhe tzet xhjab'e yawi, xhi ab' no'. Pit pit, xhi hun ch'en tuk tuk. Ma skolni sb'a no' tet ch'en. Etza xa pax ch'en k'ak'amuxh ch'en ma to pax yib'anh no'. ¿Machex ma heyil hinnhe han? xhi ab' pax no'. Say hunuj ni'an xut chawakoj hanhehoj, xhi hun no' hoh tet no'. Ah, machoj, xhi no' nich'an txitam. Hinnhe han ha' xwoche. Hak tu' mahu sto no' sayno snhe hunekxa. Wak'a sq'ejal holo yul ch'en nhach'en ti', xhi no' nich'an txitam. Kaw chil no' b'ay chayoj no' hunun yoj yul ch'en nhach'en. Taranh. Taq'an ma lekta pax no'. ¿Machex ma heyil hinnhe han? xhi no', ch'awi no'. Say hunuj ch'en tz'u' ch'en chawakoj hanhehoj, xhi hun no' kaxhpal tet no'. Ah, machoj. Hinnhe han ha' xwoche. Hak tu' mahu sto no' saynoj snhe hunekxa. Ponhkol. Wak'a sk'achi'al ha' atz'am ha' ti', xhi no' nich'an txitam. Suranikoj hej no' kay yeb' yaq'b'ilxa no' snoq'al ha' atz'am ha' yinh no', sayi son yinh no'. Ma yalni pax no': ¿Machex ma heyil hinnhe han? xhi no', sq'amb'en no'. Say hunuj ni'an wayil no' chawakoj hanhehoj, xhi pax no' icham tzinkalu tet no'. Ah, machoj, xhi no' nich'an txitam. Hinnhe han ha' xwoche. Hak tu' mahu sto no' sayno snhe hunekxa. Wak'a q'a' yul tajinh witz ak'al ti', xhi paxoj no'. Maxhtik'a ma yil no' b'ay ma ay tz'onhnoj. Taq'an yib'anh hun te' petxaj ma tz'onhi no'. Hatik'a tu' ma ah tz'itna no' yu stx'ixal te'. B'alpon yek' ayoj no' sat tajinh witz ak'al. Say hunuj te' stx'ixal tajinh witz ak'al chawakoj hanhehoj, xhi pax no' k'os cheh. Ayaya, xhi no' nich'an txitam, ch'oq' no'. Hinnhe han ha' xwoche. Hak tu' mahu sto no' sayno snhe hunekxa. Wak'a schewal schunkul huntaq'an mamb'al witz ti', xhi paxoj no'. Wak'a stz'ulikal jilni aytoj hej konhob'. Lahwi tu', ma ichikoj shoypikanh sat no'. Yuxin ma meltzo aytij no' pax. ¿Machex ma heyil hinnhe han? xhi no', sq'amb'en no'. Say hunuj melyaxh chawakoj hanhehoj, xhi pax no' koj wakax tet no'. Ma yanikoj no' hune' melyaxh snhehoj. Kaw k'ulch'an jilni, xhi no'. Hak tu' mahu snanitij no' huntaq'an nhe ma alax tet. Wal te' stx'ixal tajinh witz ak'al, matxa b'a'an xwakoj te' hinnhehoj han, xhi no'. Taq'an q'a' k'ulch'an to ta niman konhe ti', wal xin hune' nhetik'a konhe xhjikoj jinh, xhi ab' no'. Ab' hak tu' mahu yalnikanoj no' nich'an txitam. Mach stxumal ma yakanoj hin hinnhe han, yaja' yila xa mi ek'ojab' kolo b'ay choche. Ta ka xmeltzohoj xin, k'ulxanhetik'a, xhi no'. Hayin han xwila' pax han b'ay chin ek'oj han kolohi, kat wanoj ik'oj tzalalal yinh wanma. Kuyb'anile: Mach chawu tzet tet ch'aq'ni kajtzalal tet mak chawoche, oj chach ocheni. Haxinwal tzalalal nhetik'a haweb'oj, taka mach xin, ay tik'a b'aq'in ch'elojkanh tawet, chach stinhchakanoj, kat to hawek'ojkanh k'ahoyi, yaja' nab'xanhe, xaxtik'a yaq' nahi. Stika jala wej paxo.